Atanoh he July noh 11, 2026-pa noh liana chata, KTP Branch Chheihlu zy ta liapalia pha baina vâ a hlaofa aw ta tlârai za hre pi ta, tahmâ he tlârai hre eima vaw thaopa na châta, ama chanô zy chhao raihrepa he ama thapaw ngâsâ ta, tei ama ngâsâ hra ta, tahmâ he, tlârai cha a vaw thao bâ pi ta. Chaliakha ta Puhpa Priscilla chô liata heta alyna bie reih awpa hluhpi hnei pi ta, KTP Branch Chheihlu zy a hlaofana vâ pha ngâsâpa maniah pie ta, ama he MADC PWD department liata EM tahmâ ta a châ ngâ haipa châta, KTP Branch Chheihlu zy a hlaofana vâ pha ngâsâpa maniah taopa vâta, a chô liata aly hmeiseih pi ta, alyna bie eima vaw reipa a châ. He he a liapalia châ châta, a liapalia he pha ngâsâ ta, eima chanô zy chhao vaw tei ama ngâsâ ta, hawhna a kho lâta zy a thao awpa tahmâ he a vaw tei ngaita. He he Fatlia Z. Beihro hnei châta, ama he a vaw babaipa ta sala, KTP active member ngâsâ châta, raihrena liata heta thatlô zy amei pa tlâ châ ngâsâ châ pha châta. Hela he, fado phei no châta. He he, fado phei he pahnie rai rai ne pahnie thei lei vei ta tahmâ he, khâ va. Hela ta ne ka supply pahnie lei vâ ma, ama châ ta he, a zu ta, a fapa he, ama fapa he, a pacheipa hapa kô dipa vâta, a vaw phei vaw ru cha ma ta he. Tahmâ he a be ngâ no chô, fado a dai leipa vâta, pheikhô cha, a bie kei tlâ liata tao chakha khai bâ ama vaw châ hra. Tahmâ he, a do cha ama phei leipa chi chata. He la final no chô he, a do palôh cha ma ta ra ta ama deikua cha, ne pahnie palôh leipa ta, a bai no he, phahna ngiasao ta. He he, eima advisor châ, S. Kawpa châ châta. Atanoh he lia za palôh lei ta eima ly ngâsâ na. He eima treasurer châta, theipi ma palôh. A dei ngâsâ na he, tahmâ theipi ma palôh Hela no he laipha, paw chazy papa châta, paw nei zy, Lily zy, papa châta kho lâta, bara khu a hawh ma. Lô châ zy chhao, tei ama ngâsâ ta. Hela he Puhpa FZ Binôpha châta, âmo fa ama baina va chô he, ama hni vaw ngia ngâsâ ta. Eima finance nô chhao he, fado a palôhpa a râ saina a râ bâ. A pachâ rai nia pachâ khao lei vei ta. Eima he fado a palôh ngâ nei chata. Atanoh he KTP General tlârai a vaw fana vâ tlârai, liapalia kha dai va za fa pi ta. Atanoh he a mei khapa noh châ liana chata, phahnai a vaw ngia sai ta. Avâsa hra, avâsa tawhta bai pathao ma ta tahmâ he. ta, khizaw ta na aw hra sala, nô la kua awpa na. Tahmâ he farm bô khai tawhta, lâ ni ngâ nei chata, Mara vaw phi ngâsâ ta, nei ta KTP General a mei khapa noh châ liana chata pahno a ngiahsa, la na sa sai ta. Hela he secretary chô, he vei awpa tahmâ he, Ama vaw la na. La mo che no. Chata, he la he ma treasurer Laiphaw, a kinô châta, tahmâ he a ti, a khei ngâ neipa châ. Ama thazo châ ngâsâ bâ ta, tanoh he pupa Priscilla 44 liata, KTP General a za hlaopa pi ta, 44 bai pi ta tahmâ he, nei chhô pati ama nie ngâ nei châta, ama tei ma ngâsâ na, ama chô liata aly hmeiseih pi ta. He 12 châta, tei ma ngâsâ na. He phachi, phado a phei no châta, tahmâ ta phado ama pheina pi he ti lia châta, a rairu ngâsâ bâ lâta he he. He la he nota Elaisa nata a hrietipa châta tahmâ he, Mara zy thei ngâsâ bâ ta he he. Chakuna raihria awpa ta, keima nata ei daihtizy vaw hmâ ta hra sala. Khizaw phana a ngiana deirôna zydua vâ, ei vâ aw lâthlôh pavia ei chi kaw tyh. Abeipa na ku thatlôpa ta, na sei hapa tu la. Chôna zâta meidaona meitâna chi ma y. Ei vâ aw lâthlôh, ei via leipa ta. Ei lâpi châru hra sala, nao chareih ta ei sie lymâ, ritheitaona chôta. Tlyzaw râna tlôkhei thei lei nawpa paozy vâ, ei vâ aw lâ tlô, a via ei chi kaw tyh. Meipa na khu thatlôpa ta, na sei he patu la. Chôna zâta mei daona mei tana chi ma y. Ei vâ aw lâ tlô, ei via lei nawpa ta. Leilynâ ta rai ma pa ta, khizaw ta na aw hra sala, nô la kua awpa na. Ei Beipa thina kraws a pu lymâ na chôta, ei vâ aw lâ tlô, ei chi lai lymâ aw. Meipa na khu thatlôpa ta, na sei he patu la. Chôna zâta mei daona mei tana chi ma y. Ei vâ aw lâ tlô, ei via lei nawpa ta. Ei vâ aw lâ tlô, a via lei nawpa ta.